Ndema. Golle maɓɓe taƴo mo balle yolotako. Golle banndiraaɓe tedduɓe heɗtiiɓe haalirde Bambilor, haalirde Ngootaagu, Toɓɓere Faama. O woni e mon kala salminaama innde muɗum tawi ne wondi e yettoode muɗum. En ngarti hannde yewtere meɗen wiyeteende ngannduɗaa ɗanngal, tawa ngannduɗaa ko jamma mawnde no keewnoɗen waɗde ni. Kaɓirɗe dowro woni toon ko cukalel laaɓi golle Siré Aan. Kaɓirɗe kakindiiɗe ngeega bannge Aminata Siré Basum, huufi haalirde ko musidɗo mon Ibrahima Kane, katante leñol mo Añam Yeroyaaɓe. Rigi, karallo laaɓɗo golle, eɗen nganndi e ngeeɗo saanga, hojomaaji ngannduɗaa 3 pawi e njamdi 8ɓiri toon to leydi meɗen Senegal, haa toon to Fuuta e Kumbare. Ko noon hojomaaji ngannduɗaa 3 pawiri e njamdi 21ɓiri ɗo e Paris manngo laamorgo leydi Waalo Fenndo. Kono noon hojomaaji 3 kadi pawi e njamdi 15ɓiri toon ngannduɗaa to leyɗeele meɗen dentuɗo Amérique. Ɗo jooni jooni eɗen nganndi haalirde Hayre Law ene rewindi golle ɗe no haanirta ndaa ni. Ko noon kadi haalirde Dingiral Fulɓe, ɗum noon mo woni kala salminaama, ɗo salmintee weltooɗo. Tigi rigi, en keɗtiima gaaci belɗi jurminiiɗi ɗi, no keewɗen wiide ni tan ko aadi bil aadi. Ndeke noon ko salaade aadi ɓuri firtude ɗum. Aduna noon, no keewɗen kadi wiide ni, woni heen ngannduɗaa ko mbelemma e mette. Mawɗo men Salli Bugal Farba Ngenaar, yo Geno ɓuuɓan ɗum, o wii aduna woni heen ko dem welnde e dem mettere. Eɗen nganndi so tawii ko mbaɗeten ko, haadi ngannduɗaa eɗen nganndi ɗum wonaa fijirde, ɗum wonaa belaaɗe, ko dille ɗe ngannduɗaa naftooje renndo, naftooje leñol, mo woni kala ene adda heen baawɗe muɗum, jiyɗe muɗum e darnde muɗum. Ndeke noon so tawii en keɓii ñalawmaaji mbelemma, e en mbaddat ɗum tan e ko mbaɗanɗen ko, so en keɓii kadi ñalawmaaji mettere, en mbaddat ɗum kadi e ko mbaɗannoɗen ko. Enen kay ko mbaɗeten ko yo taw tan ko goonga e meɗen, koko selli e meɗen, kadi koko nawrata renndo ngo e leñol ngol yeeso. Waɗde noon, hannde kadi sikki alaa, ma taw no banndiraaɓe tan no paamirta, eɗen njogii kadi sunaare ngam ustoreede gooto e musidɓe men, gooto e banndiraaɓe meɗen rewɓe, gooto ni so jiɗi mbiyen jinnaaɓe meɗen, kono kadi gooto e ngenndiyankooɓe meɗen. Ɗum noon kadi mbayten tan ko addude yeewtere nde, mbaɗen nde no ngoownoɗen waɗde ni, e mbaadi tawa toɓɓere men hannde ko jaŋde, kono kadi mbadden heen duwanaade kadi musidɗo kadi mo njaaraɗen ɗo. Ɗum noon, karalla laaɓɗo golle, aɗa waawi tan weltinde renndo ngo, njokken golle. Oɗon keɗto Bambilor FM 104, radio Ngootaagu. Musidɓe tedduɓe, no mbiruɗen dani tan, yewtere hannde kadi somata ko ɗen ɗon doge ɗiɗi. Ɗum noon, musidɗo mo njaaraɗen o ko Geddel Demba Soh. Geddel Demba Soh jeyaa ko wuro ne wiyee Añam Yeroyaaɓe, woni wuro meɗen ɗo. Eɗen nganndi nde duɗal fuɗɗi ɗon ɗo wuro ngo, o jeyaa ko e ɓen ɗon udditɓe duɗal Pulaar e nder wuro ngo, ko almuɓɓe ngannduɗaa adiiɓe, te e ngaan saanga ko kanko heccinoo duɗal ngal fof. Geddel Demba Soh, fodde hannde duuɓi 35, ko kam ngannduɗaa jogii ngardiigu kala ko ene dilla e ɓamtaare rewɓe ɗon ɗo Añam Yeroyaaɓe. Foti ko to bannge gese, hannde no remru yaari dani, ko wayno haa hannde to bannge moftugol kaalisaaji e nder moftirɗe kese ɗe, e kala ko dilli, haa ni to bannge senngo dawrugol, ɗo mo ngannduɗaa kala ko dilli e renndo, kala ko dilli e leñol, kala ko dilli e wuro, ene waɗi heen junngo muɗum. Ɗum noon, so tawii wayii noon kadi, wonaa huunde haawniinde no feewi. Ngati eɗen nganndi e saanga jinnaaɓe meɗen tan ko ɓenni ɗo ko, eɗen nganndi mawɓe meɗen ɓe, heewɓe ndariima heen darnde wande faayiida, kono kadi eɗen nganndi to bannge dawrugol, so tawii wiyaama Alhajji Demmba Habi, ene anndaa Alhajji Demmba Habi ko ngannduɗaa ko neɗɗo ngannduɗo dawrugol no feewi, e Alhajji Demmba Habi ko neɗɗo ngannduɗaa te rewii ni e dawrugol gila jamaanu Elimaan Amar toon to Cilon, haa ni inniri ɗum ɓiɗɗo ene wiyee Elimaan Amar, woni biyeteeɗo hannde Daawuda Demmba Soh mo noddirten Yella Haawa. Eɗen nganndi e nder wuro men Añam Yeroyaaɓe to bannge dawrugol, en njejjitaa ɗoon baaba meɗen Muusa Demmba Ba, ɓurɗo anndireede noon Maa Hoole. So haalaama mbiryaagal ndeen, hanki ko kañum joginoo ngannduɗaa araraay, so haalaama ngannduɗaa dawrugol, ko neɗɗo maantiniiɗo e nder ndeen ɗoon falnde, teeŋti e nder ngoon ɗoon wuro. Wadde noon, oon ɗoon Alhajji Demmba Habi, so tawii woni ko kañum woni baamum Geddel Demmba Soh, Geddel Demmba, wadde so tawii dariima e dawrugol, daraniima wuro, daraniima ngenndi, daraniima leñol, ɗum ɗoon wonaa huunde haawniinde. Eɗen nganndi tan darnde makko koko teskaa e nder wuro ngo. Kadi nde wonnoo ko ngannduɗaa debbo mo koyɗe barme. Si en njiɗii wiyde debbo mo koyɗe barme, holno faamortoo? Eɗen nganndi koyɗe barme heewi wonde ko tati. Tati ɗe noon, koyngal heen fof won ko tambii. Eɗen nganndi neene makko jeyaa ko Añam Tulel Celle, wiyetee ko Aysata Muusa Jinda. Kono noon kadi, eɗen nganndi koyngal maɓɓe toon to Gudduɗe, Joobi Jam Biraama. Eɗen nganndi kadi ɗoon ɗo Yeroyaaɓe. Wadde noon, baaɗo ndaani jogiiɗo ɗeen ɗoon koyɗe waawata tan ko wonde walla foti wonde tan ko jokkoowo enɗam, ñootoowo leñol. Ɗum kadi feeñi kadi ɗoon kadi e wuro meɗen Yeroyaaɓe ngo kadi, nde wonnoo ko wuro aynaaɓe, wuro ngo ngannduɗaa egga hoɗa en ene keewi heen. Eɗen koɗa toon to Yeroyaaɓe Waalo, eɗen koɗa toon to Baagoonde, won kadi ɓe ngannduɗaa hoɗoyɓe haa to bannge funnaange, to wiyetee ngannduɗaa Gurel Yero, haa to wiyetee ngannduɗaa Yaama, haa to wiyetee ngannduɗaa nokkuuji keewɗi, keewɗi, keewɗi ene hoɗa toon to bannge funnaange. Wadde noon, gonɗo ɗoon e ngoon ɗoon renndo, waawde fodde yaaɓe ɓe, waawa tippondirde ɗumen e wonɓe ɗoon ɓe, ɓe njokkondira haa huunde nde yaara no haanirnda ni, banndiraaɓe tedduɓe, wonaa huunde weemnde. Geddel Demmba noon haalaani ɗum maayde, maa taw haali ɗum tan ko golle. Ene tiiɗi neɗɗo mo ngannduɗaa mo wonaa jiyoowo binndi, daroo e darnde ɓamtaare, daroo e darnde dawrugol haa ngannduɗaa jogoo geɗal tigi tigi no haanirta, waawa yaadede e ɗum. Darnde neɗɗo noon gooto waawataa tan sellude, ko maa wooda ɓe o darodii. Eɗen nganndi e nder ɗoon ɗo wuro ngo, ko wayno Maymuuna Demmba Ba en e woɗɓe e woɗɓe ene ndarodaa e golle maantiniiɗe. So en mbii noon Geddel Demmba Soh, eɗen mbiyaten tan ko en njiitii kadi ko en njeewnoo, ngati ko nii waano e Muusa Demmba Abdul Ba, ngannduɗaa ko darinooɗo, ko e almuɓe adanɓe, kañum ne jeyanoo rogere adannde, hay so wonii ko ɓuranooɓe heen duuɓi e ngaan ɗoon saanga, ndarii heen njanngi haa mbaɗti jannginde. Eɗen nganndi, en njejjitaa Muusa Aljuma ngannduɗaa Ba, ko ɗum waɗi Amadou Samba Dembele, nde o ari ngannduɗaa pawgol haayre e galle Fulɓe, toon to Añam Godo, woni yimre nde o yimnoo toon, omo wiya kawtal felli fiyannde, omo wiya heen to Yeroyaaɓe ɗo wuro Muusa e Muusa. Wadde noon, oon Muusa e Muusa ko Muusa Demmba Ba e Muusa Aljuma Ba. Yo Geno yurmo ɓe, yaafoo. Eɗen mbiya kadi, en njiitii ko en njeewnoo ko ni waano e Halimata Demmba Soh. Halimata Demmba Soh ko miñum oɗo Geddel Demmba Soh jaarude en ngannduɗaa jamma hecci hanki. Tawi kañum nene jeyaa ko e haralde adiinde e ɓamtaare Pulaar e nder wuro ngo, woni heen haa ngannduɗaa miñiraaɓe mum tawi ɗum heen, haa ɓiɓɓe muɗum tawi ɗum heen. Wadde noon, sen mbii ni, mbiyeten ko en njiitii ko en njeewnoo, ko ni waano e ngannduɗaa Habi Samba Ñang. Habi Samba Ñang ko joom suudu men, enen, min kaaldoowo e mon o, ngannduɗaa eɗen nganndi kañum ne daraniima darnde maantiniinde gila toon to cuuɗi meɗen Ngijilon, haa Allah itti ɗum toon, addi ɗum gaa e wuro Yeroyaaɓe, ngannduɗaa jogii ɗoon dille to bannge PRODAM, to bannge ngannduɗaa e kala ko ene janngintenoo ɗoon, haa woni ɗoon jannginoowo Pulaar. Ɓeeɗo fof de mbayniima en e nder hoddirooji Geno. Kono banndiraaɓe tedduɓe, mbiyeten tan ko haa jooni, ɓamtaare Pulaar Añam Yeroyaaɓe, ɓamtaare Pulaar falnde nde, ɓamtaare Pulaar, mbiyen ni to waawi wonde fof, hannde nde kadi en keɓii sereendu. Kono noon, haadi koko yehetee tan, heddii ko jaaɗo fof, heddiiɓe ɓe ndaroo e darnde tiiɗnde, waawde kañum en ne, waawde jokkude golle mumen. Wadde noon, ɗum ɗo ko mbaawen tan neldude duwaaw, hade men naatde kadi e tigi tigi e toɓɓere meɗen ngadduɗen hannde. En nduwaniima ɗo ngannduɗaa jinnaaɗo meɗen Aysata Muusa Jinda, woni yummakko kanko Geddel Demmba Soh. Ko noon kadi nduwanortoɗen ngannduɗaa denndaangal ɓesngu makko rewɓe e worɓe, nduwanoɗen ngannduɗaa denndiiɗo makko Huley Jallo, ko noon ne kadi ngannduɗaa nduwanortoɗen mawniiko Feto Jaaɓi, ko noon ne kadi nduwanortoɗen musidɗo meɗen Daawuda Demmba Soh, Yella Haawa, Samba Demmba Soh, onon fof e kala ko taarii on, on nduwanaama e nde ɗo heen nde ngannduɗaa ustaare. Oɗo noon, wonaa maayɗo fof addee e yeewtere, bannda men. Ko goonga, neɗɗo so tawii maayraama, ma o jogo sunaare, kono wonaa maayɗo fof addee e yeewtere. Maayɗo so tawii hankadi waɗi, nawetee ko to haalirde, waɗanee ngullu ngu e banndiraaɓe tintinee. Kono maayɗo joom goɗal, maayɗo joom gollal, tawa gollal ngal ene nawri leñol, o ene foti addeede e nder yeewtere ɓamtaare, yeewtere nde yimɓe ndillata, ngati enen gollotooɓe ɓe, so gooto e meɗen waɗii ko moƴƴi, eɗen poti tinde, so tawii waɗii juumre, eɗen poti tinde, so tawii en ngustoraama ɗum kadi, eɗen poti tinde. Wadde noon, mbaaweten tan ko waɗde heen duwawuuji meɗen, peccen heen sunaare, ngannduɗaa kadi, jokken golle men, ngannden ko mbaɗten ko, ko goonga. Wadde hay sinno waɗii, hay so yanii heen, ngannduɗaa e nder hannde aljuma jamma, enen e jiiɗe meɗen, ko waɗde yeewtere nde kaljiten, njehen mooften jaaɗo meɗen, nde wonnoo fof renndi, way kono so waktu yonii, ko maa juule, so tawi golle moƴƴe njontii, ko maa mbaɗe, ko mbaɗten ko ne, jagguɗen ɗum tigi tigi, ko goonga e meɗen. En calminii musidɗo meɗen, Kalifa meɗen toon to Keur Massar, Ceerno Lamine Ba. Eɗen nganndi ɓooyaani ko serti e mawludaaji no haanirta ndaani. En calminii mo, en njuuriima mo, en ñaagiima mo duwaaw. Wadde noon ɗo jooni jooni o tan, sikke alaa, kanko hoore makko e mona e ɓoggol ngol haa to yeeso, wasata mo salminoyi renndo ngo. Karallaaɓe golle, ndokka min gaaci. Banndiraaɓe tedduɓe, hettiiɓe haalirde Bambilor Fama, eɗen nganndi ɗo ɗo hitaande nde dartii ɗo, hakkillaaji keewɗi nana ndoga e jiyaara mo ngannduɗaa keewɗo waɗeede e kala hitaande toon to Bambilor. Tawi jiyaara o ngannduɗaa ardii ɗum ko musidɗo meɗen Kalifa Bambilor, woni Ceerno Aamadu Tijaani Ceerno Jibi. Eɗen nganndi so tawii golle ɗe njontii, banndiraaɓe heewɓe ene tina heen koye mumen, won ummotooɓe haa toon to wuro maɓɓe Aañam, wonɓe ngannduɗaa ummotooɓe e nokkuuji fof, galleeji seeremɓe meɗen ene ngara heen no haanirta ndaani. Eɗen nganndi kadi oɗo jiyaara, eɗen cooynii heen kadi ma wa ni no ɓuri no wayatno ni. Ngati ko heewi e nder jeeruuji baɗooji e nder falnde Ndakaaru, no ko keewɗen woytaade ko, eɗen mbiya ellee seerenɓe Senegaal ko haalooɓe tan ɗemngal gootal walla nanooɓe ngal ɗoon ɗemngal, e kono noon seerenɓe wonaa ɗoon tan kaaɗi. Wadde noon, so tawii e kala hitaande won ummotooɓe haa toon ngannduɗaa to Balanaaɓe, ɓe ngummoo Tulel Calle, ɓe ngummoo Yeroyaaɓe, ɓe ngummoo e Aañameeje fof, ngara tawtore jiyaara o. Hikka, so tawii Geno jaɓii, jaabiima, eɗen ɗaminii ma noddaango ngo dumpe yetto e galleeji halifaaɓe diine. So wiyaama galleeji halifaaɓe diine, wonaa tan Ndakaaru e ko takki ɗum. Eɗen nganndi galleeji nan toon to leydi meɗen, e Fuuta e Kummbaare, Ñaldoori, Mbooy, Waalde, Jaangol. Eɗen nganndi so wiyaama galleeji diine, so tawii naataama e nokkuuji keewɗi, ko wayno ngannduɗaa galle Ceerno Amadou Hoore Fonde en, ko wayno ngannduɗaa Ceerno Alhaji Mamadou Bokar Kan en, ko wayno ngannduɗaa toon to Cilon, galle ngannduɗaa ɓesngu Ceerno Hamme Baaba, ɓesngu Ceerno Abdoul Kadir Ly, haa toon to Boyinnaaji, haa toon to Ɓoki Jawe, ngannduɗaa haa toon to Wuro Soogi, haa toon to Matam, haa toon to Banaaji, walla mbiyen tan Fuuta fof. Eɗen nganndi halifaaɓe diine inan toon ene keewi, limotaako. Kono noon, ko holliraaka anndetaake. Eɗen nganndi kaa ɗo ziyaara, sikke alaa, eɗen njogii njoorto moƴƴo, ma noddaano ɗo dumpe, heewɓe ngummoo toon, ngara, tawa ngari ko ngannduɗaa e nder jamirooje mumen, walla jamirooje seeremɓe mumen, ngara, ngadda balle mumen, ɗemngal ngal haale e jiyaara o no haanirta ndaani, holle oɗo tigi ko toon jeyaa, kono noon ken renndaaɓe mo. Ɗum noon tan eɗen njetta Ceerno Amadou Ceerno Jibi Bambilor, gonɗo e ngal ɗo keɓungal. Eɗen mbiya yo golle ɗe njaaru no haanirta ndaani, yo Geno yettin ɗum. Eɗen nganndi Kalifa Lamine Ba e dental muɗum fof ma hawroyi heen no haanirta ndaani. Jiyaara o noon watta ko ñande 8 lewru tataɓuru e hitaande ngonɗen nde toon to Bambilor. Kadi karallo laaɓɗo golle, kettinaani seeɗa gaaci. Njokke. Banndiraaɓe tedduɓe, yeewtere meɗen hannde, caggal nde nduwaniɗen yaaraaɓe ɓe, nduwaniɗen jaaɗo o, nduwaniɗen enen e koye men, gati ken duwanteeɓe, e mbiɗen naayortoɗen ko to bannge jaŋde. So tawii wiyaama jaŋde, yimɓe heewɓe e hakkillaaji men won ko ngaddata. En mbiyaani noon jaŋde Pulaar, walla jaŋde Ɓuraana, walla jaŋde wonde, alaa, ko jaŋɗeeli fof ndendinɗen tan, mbaɗɗen ɗum ngannduɗaa no dannga waandu ni, e mbiyen jaŋde. So en mbii jaŋde noon, eɗen njiɗi ƴeewde teskinde heen renndo ngo, e gooto kala adda heen kadi ballal muɗum, e wonde hakke geɗe 15 mooɓtiiɗe e nder jaŋde. Ɗum noon, holi ɗeen geɗe 15, maa taw ngetoɗen joofaade, mbele banndiraaɓe ngannda to paaɗen, kadi ngannden en ngudditat damal ngal tan, kono fusata faandu ndu no haanirta ndaani, ko hettiyankooɓe meɗen e gollodiiɓe meɗen. So a wii jaŋde tan, ɗoon e ɗoon, a soklat ko wiyetee ko ceerno. Ngati jaŋde ko maa jogoo jannginoowo. Ndeke noon, oon ceerno o heɓete. Kono noon, so a heɓii ceerno, mbele mbaawaa yettaade jaŋde? Eey, kono almuudo, almuudo maa wooda, ceerno maa wooda, almuudo wooda. So ɓeeɗo ɗiɗo ngoodii noon, hol ko ɓe ngollotoo? Ɓe ngollotoo ko ganndal. Ngati jaŋde ko ummaade e majjere, faade e anndude. Won ko a anndaano, ngummanoɗaa yiɗde anndude ɗum, nganndaa ɗum, woni a janngii. Wadde noon, jannginta ko ceerno, janngata ko almuudo, janngetee ko ganndal. Kono banndiraaɓe, caggal nde ɗum janngaa haa waawaa, mbele haaɗat ɗoon tan? Alaa. Hol ko ɗum nafata? Nafata ko gollal, wadde ko golloreede. A heɓii ceerno, a janngii, a anndii, jooni noon golloreede. Mbele gollal ko gollal tan? Aɗa golla tan, aɗa golla tan, aɗa golla tan? Alaa, gollal jogotoo ko njeñcudi. Gollal ngal wooda ko jibinan ma, ko coklunoɗaa ko. Aɗa wonnoo e baasal, a yiɗii janngude, mbele mbaawaa, a waawii, ngollaa, gollal ngal hokku ma ko wiyetee ko dañal. Ndeke noon, ko dañal ngal waawata heɓeede, ko nde ceerno woodi, almuudo woodi, ko janngetee ko woodi, golliraa nde ɗum heɓee. So en ngeggii e ɗeen ɗoon toɓɓe joyi, mbaaweten naatde ko toɓɓe joyi goɗɗe dewɗe heen ɗe. Ayi, en mbii ganndal, ganndal kam, so ngal heɓaama, kanngal e hoore maggal, en mbii yo ngal golliree. Eey, holno ganndal gollirtee? Mbela fina tan mbiyaa mbo jogii ganndal mbiɗo golla? Alaa, jogii ko no gollortee. Holno gollortee? Ganndal ene naamnii ko wiyetee ko needi. Needi firaani wonde jahoowo ene moytoo, jahoowo ene haalda seese, walla mo haalataa ko boni, walla mo waɗataa ko boni. Alaa, wonaa ndiin needi tan kaaleten, ndiin noon ko heen jeyaa. Nehagol tergal e hoore muuɗum ko maa nehee. Tergal ngal waawaano dillude woni e dille, ngal softinee, ngal gollinee, ngal nehee e ndiin mbaadi haa ngal jaɓta ko ngal jaɓataano. Needi, ganndal ngal jogii ko no gollortee, jogii ko no yaarata, jogii ko ko jaɓata, jogii ko ko salotoo. Wadde noon, mahaade e ndiin ɗoon maadi woni a nehtaniima ko ngannduɗaa ko, mbele mbaawaa golloraade ɗum. Kono bannda men, a heɓii ganndal, a joganiima ɗum needi, jooni noon aɗa dawa gollaade, holno mbaɗataa mbele ɗum waawa jibinde huunde? Ene laamndii ko wiyetee ko njuɓɓudi. Njuɓɓudi, wadde holno keɓirtaa njuɓɓudi? Njuɓɓudi, so tawii woni aan a dawii ka demoowo, demal ngal ene naamndii ko wiyetee ko jalo, ene naamndii wooronge. So tawii ko jolboowo, ene naamndii jaabneede. So tawii aɗa seŋa, jogii ko bannge no seŋirtee. So tawii a gawoowo, aɗa jogii ngannduɗaa wonde ma, jogii ko no waɗirtee e nder kaɓirɗe ɗe kuutortoɗaa ɗe. So a gaynaako, aɗa jogii no ngaynirtaa, aɗa jogii no ɓirdataa, aɗa jogii no cippirtaa, aɗa jogii no mbaɗirtaa, geɗe fof jaadooje heen. So a julanke ko noon, so a jannginoowo ko noon, so a baɗoowo huunde fof ko noon. Wadde njuɓɓudi maa wooda. So a yuɓɓinaani huunde nde, so a wii aɗa fuɗɗoroo ko heen no caggal ko, woodan no yaaraani. So a wii aɗa fuɗɗoroo hakkunde, woodan no yaaraani. Wadde noon, njuɓɓudi wooda. A heɓii ganndal, a heɓii needi, a heɓii njuɓɓudi ko mbaɗataa ko, kono bannda men, caggal nde keɓɗaa ɗee ɗoo geɗe fof, hol ko rewata heen haa mbaawaa ɗum naftoraade? Woni hisnude. Wadde hisnude ene woodi. Hol ko woni hisnude? A janngii ganndal ngal, ndeenaa ngal waasa ɓoccitaade ma, mbaasaa ɓordeede, woni a hisnii, a fanndinii. A heɓii ngannduɗaa needi, ko nehanoɗaa e muɗum ko kisnaa. Holno kisnirɗaa ko nehanoɗaa ko? Njuurnitoɗaa no woniri ni, ƴeewaa mbele ene fawii to fawinoo ɗo, ƴeewaa mbele ene waawi ko waawnoo ko, ƴeewaa mbele ene jaɓa ko jaɓatnoo ko, waawa heddaade ɗoon tawa ene hisi. So won ko laaɓaani, laɓɓinee, so won ko ooñii, ooñcee, so won ko ɗeɓi bonde, feewnitee. Hol ko woni hisnude? So en ngarii e njuɓɓudi, ɗo a ƴettii ndee ɗoo huunde, a golloriima nde, kaljittaa nde geɗel heen fof, won ɗo fonnoo faweede. Aan mbaasaa jogaade heñaare, ƴeewaa fawde ɗum ɗo foti fawaade ɗo. So tawii dirtii fawiima ɗo fotaano fawaade ɗo, so a arii njuurnoɗaa ɗum, ƴeewaa geɗel fof mbele ene fawii ɗo fotnoo fawaade ɗo. So tawii ko huunde dogneteende, huutorteende kuɓɓam, ko wayno ndiyam jeynge walla essence no woni heen paamirta, ƴeewaa mbele kuɓɓam ɗam aɗam heddii, mbele aɗam tolnii e tolno waawde gollude ko fotnoo gollude ko. So tawii ko woorange wonnoo, ƴeewaa so waɗaani perol hade maa fuɗɗaade feɗɗitoo. So tawii ko ngaynaaka wonnoo, kaa ɓiroowo, ƴeewaa daɗol maa so tawii ngannduɗaa taƴaani, so tawii feɗaaki, so tawii geɗe goɗɗe keɓaani ɗum heen, ƴeewaa ɓirdugal maaɗa ngal, mbele kañum nene alaa gewol, mbele alaa caɗeele, mbele alaa tuundi, mbele alaa geɗe goɗɗe jaadooje heen. Waɗde noon, e nder kaan ngonka, a hisnii ko njogiɗaa ko, a woppii ɗum e mbaadi ɓurndi yuɓɓude, a artii kadi a ƴeewtiima ɗum, a tawii ɗum no wayno waano ni, e ngaan saanga so a ummaniima ɗum, ene foti gollaade. Ɗum noon, caggal nde njoofiɗen ɗeeɗoo toɓɓe joyi, jeyaaɗe e ko wiyetee ko jaŋde, en kettoto gaaci, ngarten e toɓɓe joyi battindiiɗe ɗe, ngudditen ɓoggol, mbaawen renndeede yeewtere nde. Tigi rigi, karallo laaɓɗo golle, golle maaɗa njooɗi peewi. Ɗum noon tan ko siftinde banndiraaɓe tan wonde ɗo e jooni jooni o, ma en mbaaw udditde ɓoggol wonande noddooɓe jokkortooɓe men to bannge noddirɗe men, mbaawa naatde, wonande kadi jokkortooɓe to bannge Skype, kañum en kadi mbaawa naatde, wonande kadi gooto fof e senngo ngo waawi naatirde, waawa jeyeede e yeewtere nde no haanirta ndaani. Nde wonnoo noon golle ɗe ko ɗe denndaaɗe, eɗen nganndi en ngaraani tan jannginde, en ngaraani tan yeewtande, alaa, ngarɗen ko janngondireede e yeewtideede ngam waawa naftude leñol ngol no haanirta ndaani. Ɗo jooni jooni o, en kaali toɓɓe 10, eɗen njoofo toɓɓe joyi, maa taw ngannduɗaa battindiiɗe ɗe. Waɗde noon, holko addanta neɗɗo janngude? En kaali tan jaŋde, en kaali almuudo, en kaali ceerno, en kaali wonde maɓe ngooda, ganndal wona ɗoon, gollal wona ɗoon, njuɓɓudi wona ɗoon. En kaali caggal nde ganndal ngal heɓa, ko ma wonde e needi, wonde e njuɓɓudi, darane hisneede e ngaa saanga, waawa ɓesninde e ko sooynetee ko. Rogere joyɓere nde wonnoo ko waawde ɓesninde. So a hisnii huunde nde, ɓesnina. Woni ɓesninde ko to ngal yaarannoo ɗo, ƴeewa ɓeydude ɗum. So tawii wonnoo ko muudo, ƴeewa dañcude muuɗɗi ɗiɗi. So a huccii muudo, a aawoyii e ngesa ma, wonaa muudo paɗɗaa ɗoon, alaa, paɗɗaa ɗoon ko mataaji. So tawii ngannduɗaa a ƴettii njooɓaari ma, a yaari lulnde, aɗa ɗaminii dañcude toon e ngesa he ko ɓuri ɗuum. So a soodii nagge ujunnaaje, aɗa reena, aɗa ayna, aɗa waɗa fof fof, ɗaminiɗaa ko nge jibina, nge yeñcina. So tawii ngannduɗaa a ƴettii jawdi maaɗa, a soodii kaɓirɗe, a udditii dañcere, ko wiyetee ko bitik, wonaa tan yo won no wonnoo ni, alaa, ko yiɗde dañcude heen. Waɗde noon, ɓesninde woni ngannduɗaa yeñcinde huunde nde haa waawa ɓurde ɗo yaarannoo ɗo. Ɗum wonnoo geɗal joyɓal ngal, e lekken diwnooɓe ngal. Waɗde noon, addanta neɗɗo yiɗde janngude ko tinde ŋakkere. Ko maa tina, miin de mboɗo jogii ŋakkere, ngati won ko woodi ko nafata, ko mi anndaa. Waɗde holno mbaɗatmi, mi jannga, mbele mi annda ɗum ittana mi ndeen ɗoon ŋakkere. Ay ɗo woni tinde ŋakkere. Kono noon, ene woodi ko wiyetee ko yiɗde anndude. Neɗɗo ne tina ko ŋakkuɗo, o waasa ummanaade safrude ŋakkande nde. So a tinii ka ŋakkuɗo, a ummaniima yiɗde anndude ko ŋakkiraɗaa ko no heɓortoo ɗo, ene duñ ma faade e jaŋde. Kono noon ko maa njogoɗaa ko wiyetee faandaare. Faandaare, ko maa njogoɗaa faandaare e nder ko njanngatmi ko. So mi janngii, njiɗmi ko heɓde ndee ɗoo huunde. So mi heɓii nde, njiɗmi ko naftoraade ɗum e ndii ɗoo mbaadi. So mi naftoriima ɗum e ndii ɗoo mbaadi, njiɗmi ko jibinana mi ndee ɗoo huunde. So a jogaaki ndeen ɗoon faandaare, janngugol maa waawataa yahde, a waawataa jogaade heen coftal, walla hay so a janngii, a naftortaako, ngonataa ko ceerno feɗeendu. Jiɗo mo fof joofoo, ay o ko heewi ganndal ko, ay o ko waawi ɗum ko, ay o ko waawi ɗum ko. Kono noon, ɗeen baawɗe tawa alaa to ɗe peeñi, alaa to ɗe naftora. Waɗde noon, so tawii ƴeewaama fof fof, a jogiima faandaare, maa njogoɗaa ko wiyetee ko ciynugol faandaare. Ciynugol faandaare, neɗɗo ne jogoo huunde fof, njogoɗaa eɓɓoore ma, njanngaa, mbaawaa, njogoɗaa needi ndi, njogoɗaa njuɓɓudi ndi, njogoɗaa ganndal ngal, cooynoɗaa njeñcudi ndi, njogoɗaa ngannduɗaa paandaale biyaaɗe ɗe fof, tama e nder yeeso maaɗa, njoƴƴinaa mbiyaa jooni, mami waɗ ɗum janngo, mami waɗ ɗum ɓaawo janngo, mami waɗ ɗum wuuri, mami waɗ ɗum hitaande aroyoore. Kono noon, ndonkaa waɗde ɗum e ngaan saanga, feere maaya e reedu. Ɗum noon, ganndal so tawii siynaaka, e ko dañal so tawii siynanaaka, eɓɓoore so tawii siynanaaka, ellee e waasnoode nde waɗeede fof, banndiraaɓe tedduɓe woɗɗondiraaɓe. Ɗee ɗoo geɗe fof, 14, so tawii limtaaɗe ɗoo ɗe, ɗe mbaawii hawrude e aadee, o rewindiima ɗe no haanirta ndaani, hol ko yiilotoo to ceɓɓet gollal makko, e to ceɓɓet jaŋde makko, e to ngannduɗaa rommet ko ummaninoo ko, hol ko woni toon, woni toon koko wiyetee ngartam. Ngartam e njeñcudi woɗɗondiraani. Njeñcudi, a golliima, njoginoɗaa ko 100, a dañcii heen 100, wonde wonii 200, ɗo woni a yeñcii ni. Kono noon ngartam ko caggal nde dañɗaa 100, dañcuɗaa 100 wonde woni 200, walla njoginoɗaa ko ñale, nge wonti, ummi ɗon haa nge wonti ngannduɗaa wiige, haa nge woni ngannduɗaa haange, haa nge wonti ngannduɗaa nagge, haa nge wonti ngannduɗaa hankadi nagge jibinge, ngeen kadi jibini, ngeen kadi jibini. Ɗee ɗoo geɗe de ɗe dañaama. Kono holko wonnoo faandaare ma e ngal ɗoo dañal? Holko cooyninoɗaa heen? Holko njiɗnoɗaa riiwde? Holko njiɗnoɗaa ittude e nder ngonka ma, e nder ko taari ma ko? Ɗum ɗoon so tawii a dañii, a fayii e ɗum, a waɗii ɗum haa hankadi a jooɗiima. Ko njiɗnoomi ko de, ñalawma mo tinnoomi mbiɗo ustii, ngummaniimi safrude ndeen ɗoon ŋakkande o, hannde laawol ndewmi haa yetti ɗo ngol, mi dañii ko njiɗnoomi ko, yettoode woodanii Geno, ko ngaal ɗoon dañal wiyetee ngartam, ngaal jiidaa e njeñcudi. Waɗde noon, banndiraaɓe tedduɓe, e nder ɗee ɗoo geɗe 15, e ko tonnguɗen enen e jiyɗe meɗen, ko ɗum ɗo de woni jaŋde. Jaŋde noon, so en nduttiima caggal seeɗa, no mbiynoɗen naane ni, jaŋde firi tan ko neɗɗo, ko anndaaɗo, ngummaniɗaa anndude ɗum. Jaŋde wonaa tan binndi. Jaŋde ne woodi e haala, jaŋde ne woodi e jiyɗe, jaŋde ne woodi e teskuya, jaŋde ne woodi e baɗal, jaŋde ne woodi e binndol, jaŋde ne woodi e geɗe keewɗe. Waɗde noon, kala ko neɗɗo waawaa, moƴƴi ko o ƴeewa waawde ɗuum, o ƴeewa etaade ɗuum e ngaan saanga, peelelaagal ngal ene jogii ko naftata e nder ɓamtaare jaŋde, e nder ɓamtaare e ganndal. Waɗde noon, jooni jooni o, en kettoto tan gaaci seeɗa, ngarten kadi e mbaadi yewtere. Tedduɓe heɗtiiɓe, en calmini kuuɓal kaalirɗe, ngannduɗaa udditanɓe en damal haa eɗen mbaawa joorde toon miijooji meɗen no haanirta ndaani. Nde won noon, so a jogiima miijo ne, so tawii alaa ɗo mbaɗɗaa ngo, ɗum ɗoon ne wayi no alaa ko naftata ni. Wadde en calmini haalirde meɗen wiyeteende Kokriko, nde jogorɗen ko ɓooyata ni aroy toon yeewtere ɗo heen nayi hojomaaji 20 garooji, taw ko yeewtere men wiyeteende ngannduɗaa Dannga Waandu. Yeewtere nde arata toon ko jamɗe 16 toon to leydi Amérique, jamɗe 22 leydi Farayse, jamɗe 21 e leydi men Senegaal. Ko noon ne kadi jettirten haalirde meɗen ngannduɗaa wiyeteende Dingiral Fulɓe. Yeewtere nde njogiɗen toon no wiyeteende Ngaree Dingirel arata ko ñande dewo, jamɗe 17 e hojomaaji 30 njamndi Farayse, jamɗe 16 e 30 leydi men Senegaal, jamɗe 11 e 30 to leyɗeele dentuɗe Amérique. Njetten kadi ngannduɗaa haalirde udditande en damal haa mbaawen joorde toon kadi e miijooji meɗen no haanirta ndaani, hono haalirde meɗen, haalirde Fonndu Yewti Pulaagu, yeewtere men aroore toon wiyeteende Tabalde, tawa ngannduɗaa ko ñande aamnde woni altine, so tawii yehii haa woni jamɗe 15 e weeyo Amérique ngo, jamɗe 21 e weeyo Farayse, jamɗe 20 toon to leydi Senegaal. Ko noon ne kadi calminirten, njaaren kuuɓal kaalirɗe. Haalirde firaani tan enen, haalirde nde njogiɗen yeewtere nde, ko ndeen woni haalirde men, alaa, enen kaalirɗe Fulɓe fof ko kaalirɗe meɗen. Kala ɗo njogiɗen yeewtere, yeewtere nde ko ma heɗe nde nafa. Kala ɗo goɗɗo jogii yeewtere, enen ne keɗoɗen yeewtere muɗum, naftoroɗen enen fof. Ummande nde, faandaare nde, ko yo leñol ngol ɓamto, yaara yeeso. En ceerata e hirjinde kaalirɗe meɗen, e ngannduɗaa, so en njiɗi min, mi waawi innirde ɗe momti gonɗi, sabu nde ɗawaɗen ko heewi e nder kaalirɗe meɗen ngenndiije, ko jaambareeɓe, haralleeɓe ngudditi kaalirɗe men haa mbaawɗen waɗde heen won e golle. Waɗde noon, so tawii en ƴeewtindiima kaalirɗe hannde gaddaaɗe ɗe, ko ndogaten heen ko, ko mbaɗaten heen ko, ellee woni yimɓe ne mbiya wonde, aha, musique ko sans frontière, wonde naalankaagal, ngannduɗaa, alaa keerol, walla ngannduɗaa, haaliyankaagal, walla haalirde, ko yimɓe fof ndenndi ɗoon, ko potal, huunde fof ne foti waɗeede heen. En njeddaani, ɗum ene wona, kono noon neɗɗo ko ma goƴaaɗo to, goƴaaɗo to ngannduɗaa to salligi, ma taw o ƴeewata to waɗi ngesa. Mbiren noon tan, nanooɓe ɓe nani. Waɗde noon, so a ƴeewtindiima hannde e ɗee ɗoo kaalirɗe ngenndiyankaagal, ɗee ɗoo kaalirɗe momti gonɗiyankaagal, ellee en njaawi fawde heen ko wona ko men ko, tawa ngannduɗaa ngaddoyen heen jimɗi, ngaddoyen heen jeewte, ngaddoyen heen ngonka ɓeen ɓe ngannduɗaa haɓɓe en, keedi en, lanki en toon to kaalirɗe meɗen denndaaɗe to, kaalirɗe ɗe njeyɗen gaa ɗe, eɗen meero enen e dañde damal. So en ngaddoyii ɓeen kadi, en ndokki ɗumen gaa hino wona geɗe, so en ndeenaaki, ɓe piino en to ndennduɗen e maɓɓe to, ɓe piita en kadi gonngol e to njeynoɗen gaa. Janngo e jam so en mbii eɗen kaala, wonaa kamɓe kaɓeten, ko enen kaɓtata e koye meɗen. Ɗum noon, ene moƴƴi kadi waɗte yila no feewi. En ceeraani noon e yaajnude miijo, wiyde wonde kaalirɗe men ɗe, ƴeewen waɗde doggol gootol, mbaawen yiitondirde. So haalirde waɗaama e Bambilor FM, janngo nde waawa heɗeede e Hayre Laaw, Hayre Laaw so waɗii haalirde, yeewtere, waawa heɗeede e Fonndu, Fonndu so waɗii yeewtere, waawa heɗeede e Dingiral Fulɓe, yaha e Kokriko, waya noon yimɓe ɓe naattondira. Eɗen keewi haalde ɗum, eɗen mbinndi heen eɓɓooje keewɗe, en njokkondirii ni e musidɗo meɗen Amadou Deh Bobo Ngenndi, mbaɗoowo geɗe maantiniiɗe toon to haalirde Fonndu. En njettii mo, en njaarii mo, ngati en keɗiima yeewtere nde o waɗi, nde o wadda toon to Hayre Laaw e helmere Pulaar. O artirii toon miijo ngo tigi tigi, o gollii ɗum, ngati o ari, o jeyaama e yeewtere maɓɓe, o waɗi ko fotnoo waɗde, o yaajnii eeraango ngo. E ndeke noon, miijaade ene moƴƴi, kono kadi e haaldude e musidɗo muɗum mo renndi yiɗde, adda miijo mum, ƴetta miijo ngo, nawa sara miijo ngo, yaañi ɗum. En njettii mo gollal ngal o waɗi ngal. En nganndi ndeke tigi tigi, e ko njeewtinɗen e makko ko waɗi ngartam, ngati ko suka mo ngannduɗaa, paamɗo nguurndam, paamɗo darnde. En njaarii mo ko sarowi miijo ngo toon to haalirde Hayre Laaw. Kadi eɗen njokki e miijo ngo, eɗen njokki e golle ɗe, ma en kadi ngaddanoy renndo ngo, ngannduɗaa ko winnda, ko yiyato, tawa kadi koko memoto. Noon ne kadi ngootaagu Fulɓe ngu ndoketen ngu, ene waɗee heen kadi eɓɓooje to bannge binndi, to bannge golle, fof fof nana woodi. Wadde gooto fof yo addu ko jogii ko, so en ndenndinii ɗum ɗo gootel, mbaawen suttaade to cuftoɗen ga, ndenndinen ko nafata ko, walla ngitten ko ngannduɗaa ko rewaani laawol ko, ko nafata ko, mbaawen ɗum naftoraade. Min njettii ma aan Bobo Ngenndi, caggal nde njeewtiɗen yeewtere maantiniinde, aɗa anndi ko kaaldunoɗen ko fof, min nani yeewtere njeewtuɗaa toon to haalirde Hayre Laaw, min paami ndeke tigi tigi aɗa faami ko kaalduɗen ko, kadi jeyaa ko e yiɗde ma, ko e miijooji ma, kadi a siinorii ɗum gollal. A jaaraama, min njaarii ma aan jaaɗo toon waɗi ɗeeɗoo golle o, kono min njaarii jaɓɓiiɓe ma, haa mbaawɗaa kadi feññinde toon ɗeeɗoo golle no haaniri ni. Jokku golle. Kadi enen eɗen mbelliti neɗɗo fof baawɗo wonde so e makko kaalduɗen, so o nan tan kaalɗen, kala ko wonani miijiɗen, en ngalaa miijo mooɓtaango. Ko neɗɗo heɓi heen fof, so faami tan, yo sar, naftore, so tawi ene nafa, so wonno wayi kadi yimɓe mbaawa reftude ɗum laawol. En kettoto gaaci tan cetta, bismoɗen musidɗo meɗen Lamine Ba, Ceerno Lamine Ba, Khalifa. Allo. Bismillah, Ceerno Lamine Ba. Eyi, Ceerno Khalifa Mamadou Lamine Ba, ene wayno omo jaggi seeɗa. Woni ɗo ko hono Amadou Sali Sow. Han? Ceerno Amadou Sali Sow. Amadou Sali Sow, eyi. Omo ɗesi, omo jaggi seeɗa. Taki, eyi, saka. Kono, Taki, saka ɗum fof ko adii fof min nduwani maama yaadu Geddel Demba Sow. Bismimaama e yeewtere meɗen nde, amin njiɗi nande heen daande ma, hay so hojomaaji ɗiɗi, amin nganndi kala gonɗo ɗo ene yiɗde nande. Eyi, ko noon tan, ko ɗo kam ko e aduna woni, kono noon eɗen nganndi Geddel Demba ko debbo ngannduɗaa dadiiɗo, darininooɗo hono leñol ngol. Ko darinooɗo kadi ne e ɗemngal Pulaar he kadi ne. Neɗɗo mo ngannduɗaa hono mum weeɓaani. Ko neɗɗo kadi mo ngannduɗaa jokkannooɗo enɗam ganndiraaɗo ɗum ɗon. E so tawii eɗen mbiyi eɗen kaala ko ngannduɗen e Geddel ko yaama waawi, ene waawi yawan sahaa ñaama yeewtere nde fof. Kono en ndaɓɓinta tan, en nganndi ham ko Geddel Demba ko neɗɗo sagata mo ngannduɗaa ko ɗum weeɓaani. Ceerno Ibrahima Kane. A jaaraama, Ceerno Amadou Sally Sow. Min mbeltiima e naatgol maaɗa, ngati so tawii en kaalii Geddel Demba Sow, haalan min e Geddel, hay sinno woni tan ko to woni mawnuɗo law Demba Sow ɗo, timmataa ɗoon seede. Haalam e Geddel, to woni miin tan e Geddel ɗo, mi yonataa ɗoon seede. Waɗde gooto e ɓesngu Yeroyaaɓe jaaɓtaade heen, seedtoo ko anndi e Geddel ko, ɗum wonanii kam weltaare, ngati semmbinii ko haalanoo ko, wonaa tan haaldude yiɗde, alaa ko haaldude woodde. Musidɗo meɗen Ceerno Lamine Diallo, baɗo geɗe mantiniiɗe toon to Konngo, walla mbiyen ado winndere nde fof, ngati kala ɗo ƴiwoonde ɓamtaare ƴiwni, e heewi ngannduɗaa siltude koye dow hoore makko. Ceerno Lamine Diallo, bisimilla ma saɗa hetti en. Ceerno Lamine? E karallaaɓe golle wadde ɓamtana en dille hade Ceerno Lamine Diallo artude e ɓoggol ngol. En calminii Adama Boubacar Dia ngam ballal makko e ɓeydaade yaññude yewtere nde no haanirta ndaa ni. Ko noon kadi en calminii e karallaaɓe golle o, Siré Amadou Tidiani Aan, golle maaɗa njooɗi kadi ɗe peewi. E sikke alaa, no mbiiruɗen ndaa ni, e nder yewtere waawata nawrude yewtere yeeso, ko naatooɓe heen ɓe waawɓe addude heen balle mumen. Eɗen tintina noon leñol ngol wonde en ceeraani e woytaade. Leñol ngol seeraani e woytaade wonde annduɓe men e alɗuɓe men e laamɓe men ko maa ngara. Ko goonga, annduɓe men e alɗuɓe men e laamɓe men. Wadde noon, gooto heen fof ene jogii mbaadi no waawi ardude no haanirta ndaa ni, waawa yantude e meeɗen, waawa gollodaade e meeɗen, waawa yahdude e meeɗen. Wadde noon, e nder sahaaji jawtuɗi ɗi, waɗiino dental e nder Dingiral Fulɓe, walla mbiyen dingiral, caggal dingiral, yewtere ari heen wonde annduɓe leñol ngol, ellee won ko ngaddaade e balle mumen, teeŋti noon ɗum ɓurnoo joofaade ko e ɓeen gollooɓe to bannge ko wiyetee ko lasraari walla fiɓiri baajiyaagal. Njiyataa tan ko gooto fof ene jogii defte muɗum walla ene jogii caawli muɗum leɗɗe, ene naftoroo bannge muɗum, ene yeeya, kono noon ɓe ngaddaani gollal maɓɓe maantiningal e leñol ngol. E nder ndeen ɗoon yewtere, nde yehi haa juuti, enen e koye men en tawanooma yewtere nde, kolluɗen heen alaa, won ko winnda, kono noon ko yaltinde nde woni ko weeɓaani. Enen e koye men, eɗen mbinndi deftere wiyeteende e jomngol, ko wayno, woni heen no nganndiri Ilmu Ramli, fodde 114 damal. Kala pullo jarlitiiɗo, so aranii ɗum, eɗen mbaawi tottude ɗum e yaltina ɗum. So yiɗii ni yeeya ɓama, enen kay ko yo ko waɗa heen ko yo yaltu tan, leñol ngol kam ne yiytoo heen hoore muɗum. Ko ni woni, e gooto e musidɓe ene wiyee Ceerno Aliou Ba, e goɗɗo ne wiyee Ceerno Seyni Yerel Dia. E ɓeeɗo fof, gooto heen fof wi, miin hooram kay, ko won ko njogiimi, so tawii leñol ngol yiɗi, mboɗo waawi yarlitaade, waɗde heen. Ɗo tan woni damal ngal udditi, min kaaldi ɗoon e nder jonnde, min nanndiri, kala jogiiɗo ganndal muɗum, so ganndal lasraari, so ganndal cefi, so ganndal leɗɗe, yo addu heen ko waawi, renndinee, waɗee deftere, leñol ngol waawa naftoraade. Jooni noon, heddiiɓe ɓeen, jogiiɗo kadi ngannduɗaa ngalu muɗum, adda kam ne ko waawi, alaa ko fawaa, gooto fof ko ko waawi kam yarlitoo, waawa renndineede e muulde ndeen ɗoon deftere. So tawii waɗaama noon, eɗen njogii fedde wiyeteende Jaayre Pulaar, fedde nde ummanii ko dañde haalirde ngenndi pulaagu, dañde ayaawo ngenndi fulɓe e ngaan saanga. Kala ko waawi dañeede e deftere nde, waɗtee e booñ ndeen ɗoon fedde, mbele waawa ɓeydaade semmbinde golle ɗe, haa ko ngummaniɗen ko waawa, ngannduɗaa, dañeede. Ɗo jooni jooni o noon, yimɓe heewɓe njarlitiima, maa mbaɗ heen gannde mumen, won heen fuɗɗiiɓe addude, heewɓe kadi njarlitiima, maa mbaɗ heen jawɗeele mumen, won heen fuɗɗiiɓe addude. E gerngal noon, ɗo renndintee ɗo, ko e nder leydi Farayse. To bannge ngalu, jokkondirte heen ko biyeteeɗo Demmba Giro. So wonande ɓe nganndaa mo, so jokkondiri e Dingiral Fulɓe, walla jokkondiri e enen e koye men, ma en mbaaw hokkude heen njiitam makko no haanirta ndaa ni, haa mbaawa waɗde heen ngalu ngu. So tawii noon ko to bannge ganndal, jokkondirte ko e miin kaaloowo mo noon Ibrahima Kane, katante leñol e ngaan saanga, so tawii en jokkondirii, e kala ko njogiɗaa ko, so tawii a winndat totta en, walla so a haalata ɓoggol, ƴettitoɗen ɗum, njettinen renndo ngo, ko waawi wonde fof, so tawii renndinaama e nder ɗo e sahaa garoowo, ƴeewen holno deftere nde yaltinirtee, waawa naftude renndo ngo no haanirta ndaa ni. So Geno jaaɓi jaabiima, ma en mbaɗoy heen yeewtere heeriinde ko abbiti e ɗum ɗoon, mbele renndo ngo ɓeydoo faamde, mballondiren. Ɗum ɗo noon wonaa fedde, wonaa, tan ɗum ɗo ko goomu tan keeriingu. Kala jarlitiiɗo ene waawi jeyeede heen. Ɗum noon mbiyen, teddungal arii, ko yooɗi arii, ko moƴƴi arii, kala ngenndiyanke, kala ceerno, kala fiɓiri baaji, yo ƴeew hoto ngal ɗo gollal ɓennude, deftere nde yalta janngo, innde makko waasa taweede heen. Alaa huunde en njawaani, en ngañaani, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim, en ngañaani Saalaali Muhammad, en ngañaani haatumeere, en ngañaani lekki kiiɗo ko ndaani, en ngañaani fasinna, en ngañaani kala ko ngannduɗaa ene nafta leñol ngol. Woni ken ñaagaaki tan renndo ngo, ko huunde hare walla huunde bonnoore. Ɓurɗen tan yiɗde dañde koko waɗirtee ngam ɓamtaare, ko waɗirtee ngam dental, ko waɗirtee ngam safaara, ko waɗirtee ngam moolagol, ko waɗirtee ngam ngannduɗaa dañde jam, ngam yaadude e dow peewal, e dow moƴƴere. En naamndaaki ko abbiti ko seereeɓe mbiyata daf'u ko, wonaa ɗum. Daf'u noon feccii koye pecce ɗiɗi. Ina waɗi daf'u mo mbaɗata yo Allah reenam, ina waɗi daf'u mo mbaɗata yo Allah bonnan kaari, walla baɗɗo mi ko boni fof yo yante muɗum. Hay baɗɗo mi ko boni yo yante muɗum, wonaa ɗum njiilotoɗen, alaa, njiilotoɗen tan ko so neɗɗo wii ne waɗa mi ko boni, e hoto Geno hokku mo wune e ko waɗata ko, o heddodo e jam makko, mi heddodo e jam am, tawa ni yantaani e makko. Ngati so bone woori pullo, yani e pullo goɗɗo, sikke alaa ko pullo tan bonira. Ɗum noon, karal laaɓɗo golle, ɗe nganndi golle ɗe ngari haa ɗo. Kono noon, eɗen njogii, ngannduɗaa, gooto e musidɓe men naati yeewtere nde, Abdoulaye Mamoudou Ba, eɗen nganndi o waɗata ɗoon, Ceerno Alassane Ka, en calminii ɓe e kala kottaariiɓe. Kono noon, hade men yettaade ɓe tan, mbaawen salminde musidɗo men, en noddino mo naane, o ɓoccitiima, Ceerno Lamine Diallo, mbele wooda ko weddi heen, sabu yeewtere nde so gasii konngol makko alaa heen, wayata kono ñiiri ndi alaa lamɗam ni. Diallo Pullo, bisimilla. Ibrahima Umar Ka, Allah jaaraama, a jaaraama. Ko ardii ko fof, en calminii denndaangal hettiyankooɓe e yeewtere nde, e funnaange, hirnaange, e rewo e worgo, ɗo woɗɗi e ɗo ɓuri ɓallaade e jookli aduna o, kamɓe kala eɗen mbiya ɓe e jam hiire maɓɓe, kono kadi jam ñalle maɓɓe. E Ibrahima, Katante Leñol, so tawi a udditi ngal ɗo damal, ko damal ngal ngannduɗaa ko banngal fayida, kadi ne heewno ni tan waade ko noon tigi rigi mbaɗa no haanirta ni ene. Nde ɗo lowre nde ngaddanɗaa banndiraaɓe, yimɓe no mbaawi heenete haalde e duuɓi e duuɓi, tawa kadi ngaynaani ndeen ɗoonete e lowre. Ɗum noon ko yettere Allah, nde wonnoo hoore ko hisnde, so tawii addii loowdi tan, hawrat ko ina hawri e jamaanu o ko sohli ko. Ko siftinorde ma tan hannde ɗo e Pointe-Noire walla e nder leydi Congo, hannde kadi to ɓuri woɗɗude, e radio Bambilor ina hette tigi rigi rigi no haanirta ni ɗo ene. Eɓe ketto ɗum no feewi, no feewi, no feewi, no feewi. Kadi aɓe ketto ma kadi no feewi, ko kaalta ko ina naata haqqillaaji maɓɓe. Nde wonno mi haalino e dente jawtuɗe ɗo ɗe, mbimi enen Fulɓe, heɗen jogi caɗeele, haa jooni caɗeele ɗe en donki yo ɗe iw, kono so tawi neɗɗo wumi, wumti, o foti anndude hankadi ko gite nafata. Holko adduno nden ɗon yeewtere haa kaalmi ɗum ɗon ete? Mbimi banndiraaɓe, eɗen poti dantaade e ko yawti ko. Ina muusi mi tan, eɗen jogi ngenndiyankooɓe, eɗen jogi haaliyankooɓe, eɗen jogi annduɓe, alɗuɓe, kamɓe kala en. Ngenndiyankooɓe men ɓe, haaliyankooɓe meɗen ɓe. Ko haɗi mbaɗen hay sinno ko ñalawma gooto tan, kam nodden heen gooto tan, aduna o tinna tigi rigi, en noddii mo, en teddanii mo, en mbiyi mo, ko o darani ko leñol ngol, ko o ɓamtata ko leñol ngol, yo Allah sellin doole. Alaa gañɗo yetteede, nde wonno kadi alaa jiɗɗo yenneede. Ɗum ɗoon mi haali ɗum e renndooji keewɗi gaa, keɗɗi gaa ene ɗi. Onon noon, Ibrahima Kane, e waaɓe no mbaɗon ni, min mbiyata tan ko yo Allah sellin doole. Minen ko min sukaaɓe, no waawi taw jaŋde amen kadi woɗɗaani no feewi, kono caggal amin njiya mon, amin nana dille mooɗon, ko cuusal tan min njogi. Nde wonno ko sukaaɓe ngontata janngo mawɓe. Onon noon, min njetti on, min njetti on, min njetti on no feewi, no feewi. Yo Allah sellin doole, yo Allah sellin doole. Kala hannde to neɗɗo yehi e renndo ngo, o tawat toon ko Katante Leñol e baaɗo no Katante Leñol. Waɗde yo Allah sellin doole e Katante Leñol. Mbaɗata ko ina hawrani banndiraaɓe. So tawii wonaa neɗɗo won haaside hoore mum, haaside hoore mum noon ko haaside leñol mum. Ko on tan waawat hannde daraade wiya ko e katante leñol waɗat ko, Ibrahima Oumar Kane ko waɗat ko hawranaani mi. Haaside hoore muɗum noon kam hankadi, on kam haali hankadi haa gasi, kañum gayni, ko yo Allah danndu men e hono ɓeen ɗoon. Ɗum noon, ceernam, Ceerno Ibrahima Kane, mbeɗa wiya tan yo Allah sellin doole. Mbeɗa min kettima kadi no feewi, no feewi, no feewi. Surtout noon Congo mum cok gila Brazzaville haa Pointe-Noire haa Dolisie. Kamɓe kala ɓoggi maɓɓe kawriti ɗo eɓe ketti yeewtere nde, ɓe kettirinde par radio Bambilor. E Ceerno, so heɓe ndenndi seeɗa, gooto kala ko seeɗa tan dubbata heen, ete mbeɗa min kettima. A jaaraama seydi Kane, Kane. A jaaraama seydi Diallo, a waɗii no ngoowɗaa waɗde ndaa ni. Kadi miijooji ɗi ko moƴƴi no feewi. Kala nde yimɓe ndenti ma cakka peeje no golle mumen mbaawata yaarude, ko ɗum waɗi ko nawata leñol ngol yeeso. En calminii Ceerno Abdoulaye Ba, eɗen nganndi keddorɗen ko hojomaaji ɗiɗi, kono Ceerno Abdoulaye Ba, hay sinno tan ko jam hiire mon, min nana daande ma, kadi a duwanaama duttugol, ngannduɗaa Geddel Demba Sow. Ceerno Ablaye, en calminii Ceerno Ablaye Ba, en gasta o ɓadaaki ɗum ɗo, ɗum no feewi. Eɗen nganndi hojomaaji meɗen ngarii haa ɗo, ko wiyde banndiraaɓe tan, en duwaniima enɗam ngenndiyanke mo njaaraɗen o. En njaari banndiraaɓe ɓe fof, en kirjini yimɓe ɓe e ɓeydaade darnde mumen e jiyaara Bambilor paaɗo ɗo o. So tawii Geno jaɓii, jaabiima jiyaara paaɗo ɗo o, mbiɗen wonde wonata tan jiyaara ɗemngal gonngal walla tan hoɗɓe e falnde Ndakaaru, alaa ko jiyaara halifaaɓe diine leydi Senegaal e ko taari ɗum, jiyaara halifaaɓe diine leydi Senegaal e ko taari ɗum noon. Eɗen nganndi Fuuta heedata heen caggal, eɗen kirjini yimɓe ɓe e deftere nde ngummaniɗen nde, eɗen njetta Boobo Ngenndi, sabu miijo ngo ɓeydi laynude toon to haalirde Haayre Laaw to. Eɗen mbiya mo jaaraama, golle makko njooɗi peewi ɗo jooni. Jooni noon, eɗen nganndi hojomaaji meɗen kuuɓi. En calminii kuuɓal ɓesngu Yeroyaaɓe. En nduwaniima ɓe e nde ɗo heen, ngannduɗaa ustaare. En njaari banndiraaɓe ɓe fof, so tawii Geno jaɓii, jaabiima, ma en mbaɗ jeewte keeriiɗe ko abbitii e deftere nde, e geɗe baaɗe noon, mballondiren. Eɗen ñaagii banndiraaɓe ɓe noon, yo ɓe naatat yeewtere nde, gooto fof adda heen baawal muɗum. Kaɓirɗe dowrowe wonnoo toon ko musidɗo meɗen, Ceerno Siré Amat Tijaani Aan, cukalel laaɓi golle. Kaɓirɗe kakdiiɗe ngeega bannge Amna Siré Bassoum, hufno haalirde nde e yeewtere men ɗanngal ko musidɗo mon Ibrahima Oumar Kane, katante leñol mo Agnam Yeroyaaɓe. Banndiraaɓe, yo jam waalan en, so waali yo dawtu, en ndokkondiri aadi e mawnde aroore. Ɗum noon, kawri en ko kori ko. Bambilor FM, rajo bi jóg ngir lëkkale.